Ba. O eke Pastor Ma wala Philip Naye. Ek mumkin be ik foktin gisa. Umen ak tiya kusin umen jat mar. Aywan. Umen ak tiya Rose Philip. Umen ak dogo mena, Stephen ino. Yalla. Gene para wokane tabanda gene woka break be. O ing wakada. Kani war kortin ing non wot mar wokada ba. Ijong nyan war mia. Wa chochi nyal ing jotun ngi jin. Jago ong. Wala balo. Ing jotun wokam ya chochi ngi. A ong muden. Kala jong nyal jong te wokam ya, warna ya. War mi ay jede. Ite kam bala kortin. Yali ngi chotin chotin ngi chin wa. Te ol ba, te ol ba. Te ol ba, war mi ay chochi. Bawuna. Bawuna chotin. Chotin. Yalla kuwa da tuk mitin chet in chotin. In ngirti min nidun. Ngirti nung jaganin. Kichi. Ay, min nuk min ay. Bas beya. Okay, ba. Ya. Kide ke, mahwi wai, in jot lieda, jot lieda wa. Min nyam Pastor Philip. Min ak tiya Rose Philip. Min ak doga Stephen ina. O min ak ngana min bali nyam wa. Nata, nata. Nata lieda. Aywan nata lieda bala wana. O mahana nek mumbe, wahadun ya Philip. Philip Naye. Kwache. Ya yeti jieñ yong ke saba. Ya kwa ke jieñ ni. Kiche dol ke ba. Oya ka. Eko bala pa. Wurga la ni tacha. Eko ngi jieñ jieñ ni. Iche bohong. Ye yeti jieñ yong ke saba na le tamamba. E bal ka wan tol ke amene tolende. Wa ek dong ayoro no. Mene jieñ we on. Woga wana si. Woga kene woga mo min si yegi. Os ni nyot pe ek pan ma pan. Ma dawo de nyot ti chapu ye tuangan. Os chapu ye isi te me. Ek dawo de nyot, nyot bala inyi on dek une ka. Yalla nyot ni bal nyot kurangan. Ek un kanda ut liir nyot, nyot bala yot. Oni liir mu ek ut un pok te nyot bala yot. Wok to ni diar to ek kachi mun bal si ona. Hallelujah. Wari yonga acha na mudi, mudi. Tukutu yar ba. Ni diar to re, bacha tu ni diar to re. Kon yot nyot kon li. Kon mai. Mang ya jina at. Wari min nyot kan nyot ki. Ma yong. Ek bala yong sangat, yong sangat ba. Nyeri nyeri ni bega kun. Ay, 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 tutu na ay. Tutu nyot ya gala. Kin hinga, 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 hinga. Ay! Hinga, hinga. Nyeri jillo. Yalla. Ek mo di ying dong. Hay. Na kwa ma. Na kwa ma. Yo na kwa ye. Yo na kwa ya. Mo be na le kir me no. Aku ang tutu manye. Tutu nyot ke kana. Kana wa ke ne kunda. Ay. Para wa ke tabo. Bok tabo ke tudo. Hinga, hinga, hinga. Mani om nin ba. Hinga, hinga, hinga. Man mo. Hey. Ini gitu. Ek akia wa. Ek akia wa hong. Tum dia ding mena paru gai. Wa tol ngai ni ya wa. Wan ga yin si George Pera. Wek ni sia do yin si Philip. Sia. Ek men panon. Gen un tukon. Ek oman. Nun ulle. Ek ni yawa mun. Nun ulle ek. Wang ada ba ni si mut mut. Mut on ke si te ko mut mut wi. Ak ak. Pera nek. Ek si yong. Nun un nek ulo. Akin kan bare de ma wena. Ate kalda. Wana yin ti chi ejman. Chi ni nyer nek ejman aga haye. Aga ek bare ejman un kin diyan kin nanga. Dal kin ma dal de. Wana ejman an doga haye. Min ne ko ma. Waka wa luom ana me kan ya tal da ya tuan di man. Kala ek lut. Ek bala lañ. At kini bane ki chol ke gong gong pera. Ying ying kine kita yung, yung ni gong taban yung ni urti temen ba. Yo tuan chukti. Ying meni wegen, ala wegen. Ek tang ni ong na makana at lañ. Lañ. Nyirti ngo tongo. Ek meni yen tiki ande aga perai. Bende ki. Abende, abane. Ako yo, yo, yo. Pero dog tak chia. Aginan menen iman choli ya cham. Ina dian men ba. Agi ya chut, chut ba yo, yo, to, chut ngam ta yung deng. Yala chia ong lek. Kong yo da ek lek, ak lek man. Nuang ni tu kong. Lek man, nuang ni tu kong. Mena tu da idang men bu. Ek yo da na lek. Ek lek ma tong mo ba bien tu ma man tem men. Ayo lek. Pero kong chi document bu. Ek kong tu ba lek. Pero nang ngai kon yon yon kong kuang kong ka to jin ngan. Kong tangan. Yalla. Wen nang gong adik lun nan. Yalla, per tu apalen. Aga apalen mo. Paging lun di kana. Agai. Ini be utne agi dokin nang mo. Agai. Ingus ne. Igo ya yo dan macho. Chil macho ong ji. Par macho dem mo. Ek lion mo tuma ya. Idong man do tu kida. Ya tal da. Par waka ara man man. Kini kini kini. Ek lion mal kini kini. Kini mas bari. Mena tam yenta pana. Ek tiang ai. Mena yenta pana. Yala man yenta jirga. Ai. Yala jirga tu mata bar ko mun prangan tar. Yala jirga jirga. Yala tu beta. Ek bala chi wo bien. Wal gan nung nien nang bien dula. Yala tu beta. Began. Ben wachi jural umu tu wan wan wilen barang ni ek ba. Yala tu beta. Ek jong wan wan nang nyen nin nang bien tu la, yala ek jor chin nang ba. Ken wan wan wilen bar. Yala ek sunala. Aga pana. Pana. O de ngam ye ke be ke ngam bal be tun. Ek man be ek taga gena. Pana. Pana. O de ngam ye ke be ke ngam bal be tun. Yala man ek taga nang taga gena. Aga. Man ek ga nang ba gena, ay. Yalla man be na ba ga ek ga gena ga kon ba gena ga poy mo jong ga ta diora gal. Baden on be. Bal ku witi yak. Woka aspiyali te bar da. Baden woka aspiyali nyam da, be nyam ana yong ma. Aspiyali ni ir ma kurken. Aspiyali ir ma kurken ba, ong ni ma ot witi yak tul ye be at bo tom rong kani mun yak ba eten. Wa yalla on yak ke kum ni piik nangan on wak in baden min ke siala wara piik. Wa si min ni sial bala kunya wata. Baden noron be kok kita. Wa min gel ko hage. Eke noron be gok da. Eke gora jong di jit. A gora jong di ma jit kan noron be gok tual nin. Era da bal nin manga tol ga ngwai so. Baden mena nene. Bur mena ko wai mena jit kebe. Eko tara keba. Wara kunja pul ngi tora. Noro be gok. Nora do be, nora do be. Nora do be, nora do be. Hey, hey, hey. Ita macet. Ana macet kara. هي، يو، هي. أنا مشيت كارا. هي، دولو كارا دا. أنا مشيت هناك. اسمع. كلهم كويس يا. أي، كوريا تيتا. تيتا كاتكو كي نورت كاتيا ولا كو كي. Ya ka ya yi. Oy, wan, no, ngir jalle re borba. Ay, borba, ek te ko oke. Ini ko no, ka wala ya ki. Ana ma baref. Wet ne ki tor to ke ti ko ana macet kita. Baden dal nora. Ek dal nora be do yo kinangan, nora atu mena macho. Karta bala pial de majangan. O karta na main lurmida, karta ni jini. On karta ni ni da mena yo machida. Karta, karta mena wai, mena wai nora ya. Wen ek gua mala karta yo mi karta dem ni ya ek pura. Ke ha. Bet karta yo. Ke ha. Bet karta yo. Ay. Ves, ves, karta yuang aja, karta. Ay, i karta wani, i yuang, mena wai, i yuang, mena wai, wani. Kan noro cing. Wan sue noro nonta. Jong luar. Luar be, ay. Noro kau. Ok, dia do, wan be. Ay. On jong, jong nonta. Alum nyit na. Dau be, ko jen ni, ko diam ona. Ko diam na. Bate, ya, isi. Gel bali cek cek ngom, biar ngom. Bate, nda ban, liya pura da. Bate, nda na itu pura. Bate, nda ke pura. Baden ek yor lian, betul la jualan ni. Lian mo ni long ni, ni tui long ba, yaw lian. Kele pura no di kala, mene lian war, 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 geta. Lian tu. Ek mo anda lian ni. Ba nek mo lian mot lian. Ba kala wan lian wajang. Ek son ni tu. Ikut lian kuat, lian ni na. Lian mana ni sekolah pun. Lian mana ni dah, bas yo, nyemuin jalan dia, ikut lian. Majal ko kek nong. Lian wen a nong ong da. Ek jieng tu ek. Lian tu cap. Kalas, duele kembali. Wa. Jam sa tu bara. Ita ko nune galul ja. Wa bal kici na juma. Ita bala. Arbu baran ma. Ya bal kici na juma. Bal juma anda. Te be to tu sa ki na juma. Anba. E kinyame. Wa jote dulu te yal be de dulu te. Wala jote dulu ta muta dagi ne diar kan. Wa ek ne Haja. Wa, giche taman, ute bin, angut dagi nge dul ta. Giche taman gok tu je gat. Gat nge je ke. Mater gat bar ban ma jiel. Mak. Ma wu wa kwas ma jiel. Wi ma duang. Wo ma lul. Lul nge jek wute. Ya ka jek ma duang ma lul. Ma luli bala dum wane kiri wala mala ba. Wot wena non madu ku yek ndi yek tumu. Ma yek yek mu. Wo kala yek du jim liatan do. Jim liatan bala yek biri biri. Luli liatan. Yek biri biri. Wo mene ne tu wene. Kuma bala du chualan. Kuma bala chualan. Wa, duwenan ek kalash. Mene tiltu. Mene awuchi gal tekti je. Ek je. Mene awuchi tekti je. Wa, ek yin. Yin tawana, yin tawana. Wa duwenan ek at yin nga. Aga buñu noy, buñu noy. Ak bet kene. Agi, agi, gat on, gat bare, gat ban kin kin. A gat wo na jol ba ka lieta. A gat wo na jol ba ka lieta. Lieta kasar jol. Yallo yon, gini num num ya. Gat wo na jol ba ka lieta, lieta kasar jol. Jol mas wa ka putar duma. Ber, wala, jol mas wa ka putar, nanga jol was, jol mas wa ka putar duma. Ya, min pam ma gal shunu. Ana ma fahim gal da shunu. Gal, gat on, gat di bahar, gat ban kin kin. A gat wo na jol ba ka lieta, lieta kasar jol. Jol mas wa ka putar duma. Ay. Wan pam ma geng ba. E par. Gini kan, bin baun. Bin baun, e par. Wa gini bin putar. Jol mas wa ka putar. Ya, angka nang dar dum wan. E par. Min gel. Min ni kawaja ben, bana bar ma, bana ba. Ni kawaja ben, matan. Ek da war ul ni jeje, ul da ba, ul war ul ni mena, ul English. A ul English gal. War ul ni matan, ya. Ya, ben kawaja, tiene yo chico. Ben, kawaja. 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 Tear the line in the tongue with the Tear the line in the tongue with the, we are quite cunning. Ya, kawaja pam ba. Ya, kawaja, ko kili dan ek pam ba. Ek tene wut ma kawaja, man pam te. Agal kawaja, tear the line in the tongue will ke. Siam puan in kani. Ya, so di. Ya. Wo, akanen. Ek bar mo. Ek bar adu, dagi man ba. Ek bar mo. Wo, makanen. Makuri tab makan. Makuri kulun. Makane ne angan. Ek na ngan. Wo. Ek na ngan e. Kan ge kal do i balan nang tumuran. Wo do parte man ba du. Mena kasi kasi nyal janta. Ekan kasi nyal janta ek nyur buñu ti bal bele. Buñu ti taban ek ni balasan bal kuri ba. Ikan nying chango kom kan biar ngonda ai bal ba. Bes, men yeu der tu. Abin yet betai. Bu ya. Bu angka tu nek bal men ne. Men ne nyalan wung. Men ne nyalan wung gen ga masain wa tam wa ku bar tam masain. Bur mun yong ko wan chung nang ne. Ya, ek ma gek nyalan bala u nyalan nying changai. Men dore tabat. Men nyur nur tu ma ban. Ya on ek bala nyur yen do yung yung yen. Ya bunyi danyi. Bunyi danyi chuwa mana te. Dola salam alaikum. Ma on jet jet ek da yen nyale ay bunga baji. Das. Das. Men das nyale me ek. Dem bun diyan. Ya, ek kuan ek ko, te nyal, jan mi da dem bun diyan. Waram gel bal ying ba. Ma wan duk ne tas tas fiet na ba ying. Ba ying ba, o ek ni siya la yum te. Yo chen kom kom purangan. Tul tu dek jin ek bal puran. Min da nuk tu punyi tin nang wa. Ya. Be je da. Ai, ak punyi noi, punyi noi. I jeb jen mo don pok be non banja. Agal. Kana yingi liep de ta pase. Ya me ta no. Ta to ka. Ai, punyi, punyi. Ke jeb mo don pok non banja. Ko man, ya de banja. Wa gin ar gi chenen. أيوه. Ya bigisa. Ya tata un mat war. Azol menene mabang kurji. Ya ek balachi. Agar keji aku keda ya le kuji. Bang ji nyuk situ matang. Ya non ul. Non ula. Ya azol ek bal kin chong kede. Chong kin chong. Azol ya jiebi ol. Ol ya ek jieb. Abian. Bien, bien. War wal ki yo chuchi won, chuchi won. Egi at chung kun nyal kede. O ma wen kenu da ben bala yo. Nyal baten. Ore tu de. Egi at chung jik tu juk mes. War wal ki yo chuchi won, chuchi won. Won chu ya. War. Simu ngal bura ba. Ya zol ek jin wit. Ek ni jin wit. Won. Bara wa na bura. Chung par mini. Ya mini amene de gan kede. Be ona, ken gal jot kok chor kede. Ek chuap chinti kede. Ken dukum liek siap. Ken dukum liek siap. Jol yo kok chor da, ek pur dul. Be chom kede. Yin ken dur ngino me, dem kum wet siap ji. Ek yin chom ni ban bieng pa tawan. Azol en at mashi. Azol nyongor, nyongor, gere din. Aywa. Ene ya anda matu bar us. Kuyi to lang kuyi. Azol mane ne. Ya mane ek bal bunyi tin bala panek ne. Azol ek adu di yeli tilin. Yala ata ko ginu bunyi. Azol bunyi to ya muka. Mada kef bet. Ya gitu buka la mada. Nyal kuru win kuru. War do ne ngot chapa chapa. Kungal churu a ita matar nyal kuru we churu war do ne ngot war chapa chapa. E gal go kit ar. Azol ati tap ku kimbe gera ona. E go shin ita gas bishar ganar. E ita muka. Lu bishar na ma taji taji at ku. Kala at war nul war at nyal kin. Kun go der ek jol nyok nyok ngal. Ma lum bishara na ma taji taji nul at ni nyal at go go ke. Ya we kena at mashi. Ya bal ni biar. Ya bal gichai. Ting nang gicha milway. Yan gicha go. Gicha taman go ti makal. Jiwe. Kal. Tampan, kal tam ek duan tampal ba. Ek kan cumi. Ot ek sial ek taban. Duan pal ba. Te nyam ni. Yala ya boy ek jik din kichine kun. Yot yot ek minas. Kal taban. Ting dua. Kal ke bala duwa min ke kal kina kam sinu ban. Ting we. Kal kina kam sinu ban. O wa ka wana. Ta wa ka kun. Kun char chap. Ya o wa kan nyal tam liap char chap nyal liap be. Nyal liap. Nyal liap be. Kal kina tam am kun siri. O wa kan nyal jong be. O engan tam kan ke te o. Ke nek da bale nen. U di nyong ek um di. Kal yan ko ku win si di. Kal tam um ba ek kal ker de de da ba. Ko du bur ba. Yala, du eden. Nyong ke ek bale ker de u. Nyal bet. Ek ni ker de, ker de tam um di ke ne. Yala. Kal tam at ka ni. Kal ka ni. Agal, dia doke, ega siar na de. Amani de. Amani de dogo. Agal kinga bal ya ba mayum tiek ta kiek dong ni. Yala ek ko hon ko jek wad ba. Ek wala turin ko. Yala weden. Ek jong ying min siek siba ek punga de nang de mina be ma wet tegal. Yala di weden. Ekin si ke, bes ke. Yala toran tinge. Toran bala be tu na dagan. Toran ni bala be tu na dagan. Gom, kayati. Toran ni be tu na dagan, be gom, gom, gom. Yala mina ko age. Madi siwa ke leader. Yala, ega ke. Yala, yala, toor ben ek gal, ma ke te gal, te gal ben, yala, toor ben, toor nyong tugul lenu. Toor nyong tugul lenu, toor tam tugul bobo be. Ek ngala, Yala, ek gal am gam, min gam. Yala tu welen. Ka jong ying kita sa min gam, min wana tor ya. Okay, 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 okay. Jama, lin kide. Ya bal ka kisin tol ni ya o duk. Ya ek na ya o duk na duk, baden malian ba jeng min ke. Kalas, kalas kide. Kisin ya o os malian ba jeng min ke. Kisin jama. Kisin na taban at te jeng na amiye. Balo kuan akin tiar tol. Min gel. Ek amina tumma. Ek amina tumma. Yala ek ati wena. Ek ati kacin una un mina ek. Aya ek liye de juma. Ek ati kacin mina un mina ek. Ek ati kanya. Ek taban war bala ba, war ba. Wala ek ati kanya. Baden min ke dabal itima yani. May ma yumkin. May batare sa ek yumkin buwagin katur wenen. Watu wenan, ek ni man yuan na ek jollu ko nyala bink mung ni tong ti nyala. Bink ni mung ni tong ti nyala nan, yan ma dek wen ka bangin ge bala ba. Wa ek bink kor ti manga je ti nyala man be. Lutin dam mun dup. Bat ek ni dam na dup be yin wat. Wa yin watu wenan no, oke, joma. Baden men, ye, min ying ba, ek ak bi min ying ba, war min ni. Ya, ek hoi, war min tu. Ya, war min tu. Lan le, min tab ek tuma. Gor se bal ba ngajak kida. Bala nun ba. Bala nun, en nun. Woda ek nyam nin. Ek ak ni ya. Wa an di cap. Ek ak ni yawa. Min gel. Min gel. Ti ban aban on wenan ek at tol ti ban kanyan. Na ti ban tol ti ban kanyan angan taba nun. Dunya taba ma um kartan. Ma um kartan. Ba ek ni ba ci taba ek ci ni won na bala wuk ma tol ni jek ba. Wu ye kasane boy ki jik ni jek ne. Ek at bar ci un tugu ti jey tol. Jey tol taba tu wen ko. Wa man um kartan, taban kartan ta kuat ba makun. Kartan ta makun dan bal ku muskala. Wen ek ket ware, ket ware sa ek wa kun tab non tu de non ge barwa. Ket wutan tor nyala, wutan tor nyala non ge barwa. Yala tu wenan, bunwar de. Kon anur. Bada mak or yak ye, ek kun. Ak ek ten ya jina, ma ya, ye kun ne. Bad ek ok lagi. Ma Awiu, may on nyir. Ay, ma gej ga bal na si yala ben ba. Me dul mu dan. Woni wok yang. Gica balan. Gica. Enga nene. Bala tumbum be wan gerona. A enga tuban. Enga nene a enga tuban. Ek on kata. Bala tumbum be wan gelona. Enga nene a enga tuban. We bala tumbum be wan gelona. Wek balkin kaca diar nong. Wek kin um kanda bala go yang wanana. Wek kachuan, bala ting jekawan. Yala ek beki un wana wae. Wek ek tu bue menana. Ek balkin warek menon. Ek un wana wae den. Asan ek. Ek ta wer ta yunge. Ek ta ek nung ta am ko ta gal yelega. Uni ek nung am kaja bala ting jekawana. Agi ek ta ne beda yelega tuktan muktu balkin un. Na watur ba. E Tuktan fadan ek ta kodo watan. Kaj ying jekene tinga. Kaj ati yela balkin kuna na. Tuku wan bere ek wan wae dom ne kuna. Yala ek tena. Ati yo chinong, ati yem wago we. Ati yo chinong. Maka bi chi warte ka ngwae be. Ek yo. Ora ke betin ak ek ta magan chom dagan ek ta yodon ek nga am kun bo. Agal ek nyur chigal balwin. Ek nyur balwin ba ek nyur wana wae. Yala ek ma eng nam. Ma um, ek wet am tu wetan. Am eng nu kono waya nga. Kono waya um am. Yala ngi mi ba. Ek tang dok agi. Ek chi um yak to len. Mena chi pi ang waya wat. Yala mar gok ag berta. Ag berta kan. Ag mena ga um ga be ma wa. Ag mate weta, mene chahani ag weta. Den wen weta, kaj kun am, kaj at um tinyane, kaj ang chute. Ek dar wing ta jirtum. Kaj dan ogan chute umde. Dar wing ro jirtum. Ati chuchin min nyam tong min wa nunon ek chuchin. Yala chi umong wa. Yala wing ta o ta dongan wan. Yung buang kaj tok ti menan. Yala tuadan. Wing ta yung na yo chin. Dong mi yo chin ong. Agi ek ta min wa yung ano. Awal ek tu chin agi ek ta wing yung ano. Agi wing yung de jek gal go ek be me. Yala tani tuadan. Ek yung tuadan min ni. Min ana. Yung bu chin want. Yala tuadan. Eng tan yung. Eng yung yot kaden agi. Marga ying rod, aga jek ga tupe kang wai gal. Bud ekta. Tan ekta ngan, uan tangan, uan dokin ag ekta. Doji katen ag ekta gal meg ba ying. Ag meg go gal un tek tak kal gal mun tek ekta gal mun je un tek ekta gal gurta. Wati wetan ekta ale. Ying bui chu eng te, eng munu munu te, eng kuru wi, agar ije wok i kuru mi agar. Gichi ang kebo mi ma yoba. Baru chu bisa. Gichi tamu gichi nor. Nor, ha? Nor bar ma kulej. Nor bar ma kulej. Oh, noran chu kan umi yoba ko man ko ba. Nor no umi ni joton kane jeng ko ni joton wa. Oh. Wa nor no yo. E ba ko tinga. Nor bar ma kulej. Oh, nor amen wa ne kem ko ba am nor ne. Ya ko ba. Oh. Nor ne taban. Bung kala? Bung kala, lama ya tu, kena tu no. Wo tu mu dang nya, dang bal wo ni no, wo tu mu nya la. Wo, bung kala, am ni nya la kan, bung kala dang ki ek nang tu. Wo, lu dang nya la kan, dem be am siang. Wo, ke ke tam. Mene ke, mene bal da wer wer. Ya, okay, yung, kasi siya yung, kasi ako yung tama siya sa. Yung na, ko kre ka ke, ako yung, eto, ang kan dura, wala ang jungle. Kale ko kita baru tute ko ang jan wala eto apangan. Eto apangan. Ya, Pedro, jangan siya, jangan ke kach. Eng lor ni gol, gol ni nyama. Yoni, jangan, ko yung ni ateto. Wo tuenan. Eng ben yotin ben kulbi, no chi eng tuam jam ju eng. Eng yoni. Ya ke eng yotin eng ke mun eng wa wo jago. Ya ke taban tuj ma. Eng yong box na eng ka. Eng yotin ko de kala. Wa tu. Wo, tam ke je ko. Gona tam gona. Gona wan na gal, bukti am, wa gal ko to ko ne walo. Aka lai. Jega ni jega wan, wa kan da gal kaj ba ko to gal sa. Gal ko to. Wo yonge. Ek taban nung jo. Wo yonge at bisi. At bisi kum to kin wan. Lenda. Kum to kin. Ne to kum to, ek kum to kin. Ne to kum to kin. Wo yala to nan. Ek bukti Wo, yeye ni ban mar, ben ko tulen. Yeye ni ban mar ne, wo, mar ni yeye ta len, wo la yang. Wo ni jino, yeye tam to, wo ni jin, yeye ta parang, yum parang, yum parang. Ya wo nan, mar ni jong e, par ben la. Ing ne yum, ami deng bi. Yum amme, um ni. Agal ung ek, um jong ne kan, no, yum no wan, o, to, wan, o, no. Amanto. Yaw, maran ko ran ko ne ko gona. Yumune, yumune, yume ko sene. Umi, umi. Ay, ya ne da yiji ne balon kan wi lu wan bal nyor ne ko bal nyor kan udu ne bal dok no. Amanto. Ya tene, ay, maran ko ran men men ya ko gen ko ba. Aku wi lu yik ne. Ji wi lu yik ne am udu dange. Wi am dange. Ya na ko ne. Aga, ay. Ung no je mar, mar ngal, ung no je, ye wi lo bal ong ne. Ka, wana ka, no je no jor bal ong ne ka. Kule je wi ni no ngok je. Kina ka kichine. Kalas. Yabal kichine shel. Ha? Gichi langa gichi ta. Gichi ta dia to ita to. Ya gichi wan ji war to. Mani beda chel mani wa. Mani beda chel wa ka dong mani wa. Ha? Mani beda chel mani wa. Anta. Lakin jeg wo ya ko jeg wo buta. Wo hing ba win. Hing mo mo tin. Chalwa da kerut. Chalwa da kerut. Anka, bulli ing beta na chiala. Ya iya titi, o si iya titi. Gini kuli ya kan wari ya tuwe. Gini kuli ya kan wari ya tuwe. Anka.